Lakini ka bingo pa gu i ayamba nga sustainability. Sustainability nga ka undo rani. Lakini bi pa malaria kina ti woroho. Malaria ima dia berani mbiko si namanga rani nga vugu. Ka mo vura manga wo vuru, mo na manga diwi biata mo ki du na malaria. Kura rani kono ho, mbata fu diwi biata mo ki du na malaria bara ue biata. Na mbusa rani, kini di ume rani berani. Kura regbo kono mi na baka bangire abaka nga wai du ani na malaria tini ki susi kura aringara a. Mi ki bihe nga malaria nga gu kaza naye be angungu. Angungu berani nga gu ra naye na malaria furani. Ani atona ka ino pa malaria ti gini aregbo? Ya mo mbata fu kama agarã kusayo. Mi naberã timi nga mbata fu agarã tooni watadu ni betehe tona ani ka ino pa gu pai nga ga malaria. Kura pai kono mi atona ka bihe awere nga angungu kono ho nga gu ra i azogora azoga. Anga kina furani no te, ono ku abaramu yo. I nazogora kini gairu gaami gene. I naaria gaami gene kini mbura ami naata. Oni ini nga wari du i ambura ni ami naata ni. Ani nabihe nga i nambura ami naata rogo gaani ringara. I nari rani. I kini mangi gayo awirikapai ku rira na tirani. Ka bi wai agu angungu re amanga. I nazakara ku dagba agu gaani angungu nga gu ra du berani dagbarani. Ami kini kota tira na ami. Ho wa runda roni, gine wa fuhe kuti kpotoro, ka mo ininga ha te. Apai kono ho nga gu si adu pa nga ani wiriki apai awirika tipa pa nyanyaki. Bambiko ka ya wo te, ani ka mambu kindi. Agu angungu nga gu ra du berani nafu malaria furani re, si nadu pa nga ani gidi pa tipa pa ra wenengai. Malaria ni wiri. Kini du du ya tini gbe kina furani no. Wa ani agi kina gu bangisa fuo wege re, gu bangisa uru ani nakura re kina ti du ku berani na abarani dunduko. Ni ngbatunga pa du namanga.